Haray innaama ko woɓɓe ko waɲɲakere, haray yo waɲɲakere nde wiiru si ko nii. Yo waɲɲakere nde wiiru kala. Si tawii ko nii, yo waɲɲakere nde wiiru, wi'a ɗon ɓuuɓa. Parce que hannde ko yi'uɗen ɗoo kon, en anndi ko honɓe woni base UFDG o, kaa en anndaali honɓe woni base UFDG o? Hannde ɗoo, si naa drone waawataa hollude wonɓe ɗoo ɓen fow. Haray mi weltanike on. Mi weltanike ko teddinɗon Cellou Dalein kon. Mi weltanike on ko teddinɗon ɓiɗɗo mon ɗon kon. Parce que fii honno? Ko waɗen neɗɗo tedduɗo, ko waɗen neɗɗo yanganiiɗo leydi ndin, himo meriti ko woni ɗaɓɓude kon. Haray ko honɗun ɓeydeten ɗon? Enen sukaaɓe wonɓe ɗoo ɓen, hiɗon anndi, ittiri 2007, aɗɗon fuɗɗori tawo mouvement de soutien à l'UFDG, à Cellou Dalein, haa ka fewndiɗen ɗoo hannde, en yiitoraali ɓaawo. Kono non, hay mi innataa e alaa waɗde naïveté. Ko honɗun woni ɗun? Actionji ɗi wonnoɗen waɗde ɗin fow, en gollay haa moƴƴa, yes, tumben ɗun e horde, hunoɗen ɗun, woɓɓe ɓe ƴetta ɗun ɓe hunoyoo, ɓe inna ɓe golli. Donc, en anndintinay ɓe wonndema ko ɓe hunii kon fow, ɓe inni ɓe golli haa ɓe heɓi nden innde nde ɓe heɓi ɗon, haray ko enen golli ɗun. Ɓe waawataa kadi yaltitude ɓe yedda ɗun. Haray ko honɗun hikketen ɗon? En fow meɗen, alaa mo hannde mo maraaɗo opportunité no ɲaamira. Kono naa en bekka hekka. Donc, ko ɓeyditeten ɗon, ko Allah e kawalano. Haray enen e sukaaɓe en ƴetti engagement e ɗen ɓaawo président Cellou Dalein. Lutte mo engagé ɗen on ittiri 2007 haa hannde, l'instauration d'un état de droit, un état démocratique, la liberté d'expression. En yiltotaako ɓaawo on haa ɲande on fuɗi ka leydi meɗen. En yiltoto ɓaawo ɗun, lutte men on. En baɲoto ɗowdude miɲiraaɓe men ɓen ɓe wattinoyee. Ɓeya wiɓɓe en anndaa on to ɓe hikkori. Fii goɗɗo no proposé ni en poste de responsabilité, jokken mo. Ko kamɓe tagi en? Naa kamɓe tagi en ka. Je vous exhorte, vous la jeunesse, restez soudés, restez unis derrière notre président. Quant à nous, nous vous promettons d'honorer notre engagement dès le début. On sera là derrière le président, quelle qu'en soit la situation. Mi yiltotaako ɓaawo président Cellou Dalein Diallo. Je vous donne la parole, je vous remercie. Vive l'UFDG! Vive le Cellou Dalein Diallo! Vive Hadja Halimatou Diallo! Maintenant, haray en liɗo goɗɗo plaque makko ko 88 13, haray yo ɓe yaw ɓe dirnana Alaji en ɗoo. 88 13. Voilà. E haray en torondiri ɓay ndiyan ɗan yalti, jamaaji ɗi yo jooɗo, woɓɓe no ɓaawo ɗoo wirni ɓe. Haray hiɗen jokkitaade. Haray hiɗon anndi ɓe wondi ga e stage ɓe non ɓen, kamɓe kadi haray ka parti. Haray hiɗen wondi e mokobaaɓe men ɓen ka parti. Ka fédération, haray yo ɓe addan en mawɓe goto, ɓen ɗoo wona ko ɓe yewti e innde mokobaaɓe fof. Haaji Mamadou Dambata. Jooni haray hiɗen jonnude MC Moroni. Abdel Gokkuni, Eh, patron, ça va? Ça va? Day jam? Day jam, alhamdulillah. Merci. Allah janala ɓe tan, on jaarama ko inno on ko maɓɓe ko ɗiɗi. E nder région laɗo o, e nder région laɗo o woni ko Seeɗa. Yunta. Voilà, yo ɓe ar, yo ɓe ar yeeso. E jarni denɗaɗa e ɓen ɓe jeeɗiɗi rewɓe e nder région o préfet wonde dukiya ɗuɓe. Amadou Baylo, Amadou Baylo. Hannde en jarnii ɓe tolniɓe maɓɓe ko tolni e weltanike Madame Hadja Halimatou e ɓe ɗo wondi ɓen fof, en salminii ɓe, en jarnii ɓe, en hollii ɓe wonde ma Fuuta Jaloo jogitii ɓe, jogitiiɗo ɗon, hay huunde yerɗa, hay huunde firta, ko yeeso ɓuri yaade. Wata ɓe ɗiɗo, wata ɓe ɗuro, ɓe ɗaɗɗata haalaaji maa ko ɓe hatti woɓɓe, ɗum ɗo wonaa huunde saɗanna, ko yeeso doole ɗe ɓuri yaade, ɓe mawɓe yeeso ɓuri wonde ɗon. Haray maa jooni, yewtooɓe no ɗuuɗi, e innde saaɓe ɓe yewti yaade ɗo, Heƴƴi no yewtaɓe ɗo ɓe e huunde tirɗaɗa Allah ko cellal jeɗɗa mbaɗa tan heƴƴi. Vive l'UFDG! Merci beaucoup. Merci beaucoup. E haray si en feƴƴii ɗon, hiɗen yewte e innde fédérationji ɗin. E haray hiɗon anndi Kujee no ɗoo, Dubiya no ɗoo, Maali no ɗoo, Leluma no ɗoo, Caangel Boori no ɗoo. Haray tigi tigi on, en faama, en ɗaɓɓan gooto, Pita kadi no ɗoo. Hara gooto yewta e innde ɗin ɗon fédérationji ɗin garɓe en ɗon, gooto yewta e innde ɗin fédérationji ɗoo. Sene ɗoo. Mo yiɗi UFDG, mo yiɗi UFDG, o jaɓataa siineejo. Mo yiɗi UFDG, yo ndigu makko ko ɓura makko woni wonta on. Haray mi alaa juutin. Alla e Alhaji Cellou Dalein, menen meɗen yanngoy, meɗen anndi e hino fewndo maɓɓe ɗoo. Ko tooli maɓɓe, ɓe wi'i ka maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray ko ɗum ɗoo e innde Maali fof. Ay, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Vive l'UFDG! Vive l'UFDG! E honɗum waɗi? Tere jaaga ka honɗum waɗi? Vive l'UFDG! Jooni haray, e holliiɗo wonande ma responsable ka fédération Guéckédou, haray no ɗoo ɗum ɗon si Alassane, e haray ɓe tawda e men ɗoo. Donc, si feƴƴii ɗon, haray e innde sectionji ɗin, haray ɓe haldi ɓe tokki ko monsieur Haadi Garambé woni yewtude e innde sectionji ɗin. Haray Haadi a fof. Yo ɓe ar ga, yo ɓe ar ga. Hein? Awa. Vive l'UFDG! Vive l'UFDG! Peut-être doubler les voix pour moi et prendre la parole. Au nom de la section UFDG de Garambé, je souhaite la bienvenue, bienvenue fraternelle. Hadja Halimatou Dalein Diallo, première dame du parti, épouse de notre cher et respecté Elhadj Cellou Dalein Diallo. Toutes les structures du parti, la section, les trois comités de base, ainsi que des militants, militantes et sympathisants de l'UFDG à Garambé sont ici présents parmi nous. Nous avons aussi des ressortissants, fervents défenseurs du parti, et venus de tous les horizons pour fêter la Tabaski à Garambé, qui sont là parmi nous. C'est pour vous rassurer que le parti est vivant à Garambé. Ensuite, c'est bon. En fait, nous sommes en route pour le congrès national du parti. Rassurez-vous, Hadja, à Garambé, je voudrais me prononcer ici solennellement. Bah. Ok. Donc, au nom de toutes les sections de l'UFDG à Labé, de la préfecture de Labé, nous sommes au nombre de 13. Nous vous rassurons que l'UFDG est vivant dans nos sections. Le parti est vivant dans nos sections. Donc, nous avons tous resserré les rangs derrière notre cher et respecté président Elhadj Cellou Dalein Diallo. Donc, nous sommes en route pour le congrès national du parti. Rassurez-vous que toutes les sections n'ont aucun autre candidat que Elhadj Cellou Dalein Diallo. Nous avons transmis ça à la fédération pour qu'elle aussi transmette à toutes les autres instances du parti au niveau national, à Labé. Toutes les sections de l'UFDG n'ont aucun autre candidat que Elhadj Cellou Dalein Diallo. Je vous remercie. Vive l'UFDG, vive le parti. Je vous remercie. Merci, merci beaucoup, Haadi. Vive l'UFDG! Vive l'UFDG! Voilà, haray jooni, si en feƴƴiino, hiɗon anndi ɓe Pita ɓen, haray délégation moolanaaɗo no ɗoo. Fédération maɓɓe on, haray ɓe immini ɗoo délégation. Haray en ngannay ɓe Pita ɓen. Kamɓe kadi wonande ɓe holli première dame on. Pita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, si ɓe wi'i ko menen, donc, ɗum binndaaki Pita. Jooni, no buyno yalti ɗon no wowla wonde ma sanji Pita. Hannde Pita ko wonnoo ɗon sanjaani. Meɗen ɓaawo Elhadj Cellou Dalein Diallo. Congrès on ko ko ɓee ɗoo holli kon. Sectionji ɗin, comité de base ɗin fof, meɗen holli congrès on. Men alaa candidat gooto si wanaa Elhadj Cellou Dalein Diallo, haray ɗum ko teddungal mum. Haray programme on ɓe jokki. Menen Pita, men anndinay on Pita, men hewtilaaɓe kono Pita. Pita ko ko Pita. Pita si haɓɓaama firtataa. Donc anndee ɗum, ina hannde, ina haray ɗum ko teddungal Hadja Halimatou Dalein Diallo. Haray meɗen ɓaawo mon haa Sékhoutouréya. Assalamu aleykum. Merci beaucoup, Pita. Haray e nani. Bon, Madibo. Hein ? OK. Allô, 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 allô. Allô, allô, allô. Dada, Dadibo. Voilà. Allô, allô, allô. Voilà, haray hiɓe jokkitaade. Allô. Allô. Allô, allô. Allô, allô. Allô, allô. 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 Voilà. Vive l'UFDG ! Vive El Hadj Cellou Dalein Diallo ! Vive Hadja Halimatou Dalein Diallo ! Victoire à l'UFDG ! Merci. Haray jooni hiɗen jokkitaade programme o. Haray en nani intervention ji buy waɗii ɗo. Haray hiɗen mari mouvement de soutien ji, hiɗon anndi ŋanaaji. Section motard no gaa, Jeunes Unis no gaa, haray auditeur ɓe men ɓen no gaa. Tigi tigi, hiɗon anndi ko yimɓe men kelluɓe, wakkiliiɓe no darii tangaran ni, e no sécurité men o. Ah, le secrétariat. Monsieur Gadjiko, haray ko monsieur Gadjiko woni yewde innde makko. Kellanee monsieur Gadjiko. Merci. Merci beaucoup. Haray ko saɗi jama on fof ko tooli ko Jeunes Unis pour la victoire de l'UFDG. Mesdames et messieurs les membres du bureau fédéral, chers invités, amis jeunes de l'UFDG de Labé, Maman Hadja Halimatou Dalein Diallo, le mouvement de Jeunes Unis pour la victoire de l'UFDG a été créé en juin 2023 sous l'autorisation du bureau fédéral. En effet, notre conviction politique, notre ferme adhésion aux idéaux de l'Union des forces démocratiques, l'union dans la diversité, la diversité dans l'harmonie, l'harmonie dans l'équité, l'équilibre dans le développement, le développement pour un avenir meilleur. Si l'espoir est permis, c'est avec l'UFDG. La démocratie est une question de bonne volonté, non de discorde. Bref, la culture démocratique est la seule véritable garantie de survie pour la liberté politique et la citoyenneté démocratique. Nous, jeunes, à la recherche d'une identité, nous vous demandons, Maman Hadja Halimatou Dalein Diallo, à bien vouloir réitérer au président El Hadj Cellou Dalein Diallo notre attachement inconditionnel et notre engagement citoyen. Mesdames et messieurs, le mouvement de Jeunes Unis pour la victoire de l'UFDG représente un effort crucial pour relever un défi, celui d'accompagner le président El Hadj Cellou Dalein Diallo pour un avenir plus sain et plus humain. Le mouvement des Jeunes Unis pour la victoire de l'UFDG invite les jeunes de Guinée à unir leurs efforts sur une coexistence pacifique. Enfin, nous nous engageons solennellement à promouvoir l'intégration sociale en encourageant partout une société plus stable, sûre et juste, fondée sur le respect et la défense des droits humains. El Hadj Cellou Dalein Diallo, président, permettra d'éliminer la pauvreté, de promouvoir le plein emploi et l'emploi productif et de favoriser l'intégration sociale. Vive la Guinée, vive El Hadj Cellou Dalein Diallo, vive Maman Hadja Halimatou Dalein Diallo, tamboɗen El Hadj Cellou Dalein Diallo fii yo ɓe laamu Guinée. Je vous remercie. Haray non, mouvement Jeunes Unis on kadi no waɗani on ɗoo cadeau. Onon e Alhaji en ka ɓe hikkori ton. Haray ko teddugol mo. Président on hewti hollitugol on huno on ko addi kon. Merci. Haray ɗon ko ɓe holli ko fii mo wonoo ɗon. Ɗum ɗon ko fii mo. Haray ɗum ɗoo hewtinana on kadi ɗoo ko Alhaji en jeyi ɗum ɗoo. Voilà, haray ko teddungal mon, ko Jeunes Unis waɗani on ɗum ɗoo. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Je vous remercie. Voilà, merci beaucoup, Jeunes Unis. Merci à tous les mouvements de soutien de Labé. Vive l'UFDG ! Vive l'UFDG ! Victoire à l'UFDG, à l'UFDG, pardon. Jooni haray en waawataa tummbondirde ɗoo yewten. Yewten haa ronken jonnude konngol ɓee communiqué ɓe. Hiɗon anndi, si weetii binndi, ko ɓe findinta en ka radiyooji. Ñallal ngal feetii, hiɓe noddude, hiɓe wakkilii, hiɓe jokki, fii no goonga tabitira. Haray tigi tigi, ɗo en retardude, en jonnay micro Ba Ibrahima Daat. Haray Baye Ibrahima Daka, ɓe raɓɓindirana en wonande ɓe hondi CNO Baye Ibrahima. Si ɓe mbarka ɓe adda ɓe, ɓe ko wata ɓe adda mannagol. May, may. Haray عونك يا معين وبك نستعين وبالله التوفيق لا رب غيره ولا معبود سواه. Haray mi yetti Allah taguɗo lan tagi ɗo jama ɗo fottintini en ɗo. Haray miɗo anndireeɓa Ibrahima Daka e innde communiqué ɓe UFDG ɓen mi ari ɗo, wona e konngol am min tun. Haray anndi وفي السماء رزقكم وما توعدون. Allah wi'i ko ka asama to arsike men o woni iwde. Hara kippo ka leydi ga. Haray UFDG on, vraiment, meɗen waawi ɓe weltorde, meɗen waawi ɓe hoolorde, miɗo toroo jamaa Gine on, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Honɗum woni oo aaya? Wallindiren no ka men ɗoo moƴƴira, hara wonaa individu ɓe seeɗa marsini. Sabu ɗoo on, fayda e hewtii ka faɗi a du'unaandi o. Haray mi anndintinay on tun, ko Badiri Gine on ni enen kadi. Ko Nulaaɗo heɓunoo Badiri kon, enen kadi si feƴƴii ɗoo feewugol ngol, hara Gine feewata. Yo Allah fewnan en Gine, ko feewi kon wona arsike men. Haray mi anndintina ɗoo hajja en, miɗo salmina ɓe, miɗo salmina. Jamaa, mono ɗaɓɓude neɗɗo traîtrejo, mono ɗaɓɓude neɗɗo mo alaa konngol, mono ɗaɓɓude neɗɗo mo anndaa ko jokki, mo anndaa ko faalaa ko aduna ɗoo. Si a fottii e oo simbaajo ɗoo, wallahi hara yilto. Hannde ko woni kiritude président de la République, mo wattana on vidéo makko fewndo ko kiritaynoo kadi, kirikitaynoo kadi e Sellu Dalen, fewndo ko yennayno Sellu Dalen ley cocci même. Heɗite vidéo makko ino yeeso ɗoo, partage au maximum possible. Anndon oo neɗɗo ɗoo wonaa marɗo konngol nii. Hannde mo jooɗi mo yenna président de la République. Hanki hari mo jooɗi yennugol Alaaji Sellu Dalen. Heɗite vidéo no yeeso ɗoo, partage au maximum possible, man. Sellu Dalen wata jooɗaade Sénégal ñaama ceeɗe, ɓe jonna mo laamu laaji. Sellu Dalen wata yoɓude paasi, waɗa tournée, o sikka artistejo, Amérique, Europe, ainsi de suite. Wara la Guinée o laamu. Ɗum goonga no weli. Goonga ɓuran lan fenaande, mi haajaaka fenugol. Sinaa ɗum fulɓe ɓen jooɗoo ɗayɗindira ɓe kella fenaale ko ko wowi waɗde ko. Parce que ko yiɗɗaa laamu ko Sellu Dalen ɓurma duwaade yiɗde laamu ngon. Si o huli Doumbouya, kaso wonde ɓiɗɗo makko, wata laamaade ka leydi ɗoo. Si o huli procès ji ko ɓe yaltinta ɓaawo makko, ɓe laamsa ɓaawo makko, wata laamaade ɗoo. Si ɓe sokay mo maa ɓe sokataa mo, ko yo tuɗu fewndo ɗoo ɓe waɗa ɗum fii no heɓtora o laamu. C'est ce que j'ai dit. Et puis ko ɗum kadi woni goonga. Naa ko ɓay koy mayata ñannde o maa ko blogueur ɓe arta protège e fenaale maa haala haalaaji fii tun labinangol goɗɗo. Hara on tigi wata laamaade, o wata nafude goɗɗo. Mi inni, ñande wo ñande Alhaji en ɓurtay woni nawyude, enen kadi en ɓurtay woni nawyude. Balel makko on jippoto woni doole men. Nane ɓayri tawi ndiyan ɗan fuɗɗike arde, fédération ji ɗi waawano yewtude. E haray hiɓe lanndii jooni, ɓayru ɓe iwii jilannde makka maɓɓe ɓe arii haa ɗoo, haray ɓe faalaama ɓe yewta innde fédération mum on. Jooni haray en newnanay ɓe ɗum ɗon. Haray en fuɗɗoray ka fédération Caangel Goori on. E haray non ko 2 minutes yanndii, 2 minutes. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Haray ko adii kon taw ko weltanagol fédération Labe on, sabu mooɓondiral waɗangal ɗoo ngal. Sanna, tolna, délégation iwranɗo en Conakry on, mo hooreejo on woni Hajja Halimatu Dalen Diallo, e première dame de la République, je veux dire cela. E kadi non weltanoo ɓe accituɓe golleeji mum, ari ɗoo ngal tummbondiral, tawata wonaa yeenaaɓe si ari ɗoo, parce que ko ɓee ɗoo woni tigi tigi on ka parti, base on woni parti ɗuma on. Haray non, ko mi anndintinta ɗoo jamaa on, ko laamu ɗaɓɓuɗen. Ɗaɓɓoowo laamu non, laamu wontaa kadoo koy. Laamu wonaa kadoo. Ko ɓee wakkiloɗen, muññoɗen. Wakkilon en tun, bientôt, si Allah on jaɓi en laamoto. Ɗun ɗon ɓay Allah haaɓi, Elhadj Sellu Dalen laamoto, o wona président de la République kadi. Yiyen nafa makko, inchallah. Vive Elhadj Sellu Dalen Diallo, vive Hadja Halimatu Dalen Diallo, vive la République. Merci beaucoup. Haray hiɗen hewtinde ɗo fédération Kubiya on. Kamɓe kadi wonna ko ɓe holli en. So. Nani miɗo goɗɗo mo jogi wado rouge nga, wado rouge. Honorables invités, tous les niveaux, messieurs les secrétaires fédéraux et responsables de jeunes de l'UFDG, respectées femmes et hommes, c'est pour moi aujourd'hui, à ce jour 10 juin 2025, l'occasion solennelle de m'adresser à vous, militants et fidèles combattants infatigables de l'UFDG. Nous, nous sommes les militants des premières heures de ce parti et pour rien au monde nous fera changer de camp. Après avoir scruté et analysé, nous avons compris que ce plus grand parti d'Afrique est démocratique, transparent, mobilisateur, doté d'un programme de développement jamais inégalé. J'ose le dire haut et fort devant les Guinéens de tous bords. Quand El Hadj Cellou Dalein accédera à la magistrature suprême, le monde dira que cela n'a que trop duré. Cette année sera l'année du bonheur pour la Guinée. En un temps record, il y aura la croissance de tous les secteurs qui aboutira à un développement durable de la nation guinéenne. Mesdames et messieurs, cette réponse citée plus haut sera comme une prémonition pour les Guinéens. Dans la vie, les jours passent, les regards changent, les idées naissent, mais les souvenirs restent toujours. Vaillants combattants de l'UFDG, aujourd'hui, les ennemis de l'UFDG tremblent. Ils passent des nuits blanches sans trouver le chemin à emprunter pour nuire. Je vous informe aujourd'hui qu'ils sont tous vaincus. Pour les connaître, c'est très simple. Il faut les voir agir. Ils montrent leurs discours et cachent leurs actions. Mais leurs propos même aident à les découvrir. Car comparant ce qu'ils font à ce qu'ils disent, on voit à la fois ce qu'ils sont et ce qu'ils veulent paraître. Plus ils se déguisent, mieux on les connaît. Mesdames et messieurs, respectons seulement le nom de notre parti, nous vaincrons. C'est-à-dire nous unir avec force, mais dans la démocratie. J'entends beaucoup de gens dire ko naange yaltunge o liilante. Mi jaabii, naange goo no ton, si a liilanii nge a sunnete. Awa hinaa rottaandi o dimo ñaamata. Si hiraande hersa defaama, moodi o dimo waldu nani. Avant de terminer mon allocution, je rappelle plus haut ce que chacun de vous connaît, je le cite, une injustice faite à un seul est une menace pour toute la société. Je vous remercie. Voilà. Jooni, ɓayro yii ndiyan ɗan ɗoo jooni, ndiyan ɗan tiiɗi. Jooni, si tawi woni no hawri, accen jonnen Hajja Halimatu jooni, ɓe yew-